Di be suram kelai ke. Tahu di pati bro. Dan kaina arak yo. Sedang ini. Mungkin bro, di tengah tuh tuan ni. Nah, itu aku kan bro deh. Itu sama lagi bro deh. Makan lao na. Jalan dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini takut lah itu doni. Iyo, iyo, tadi. Corona ro ana, ti loa jabat tangan. Ani pijat tangki, pijat tangki. Iya, kan aku ke. Ini luasa. Batopai. Tiket tu, lampa ke. Lampa ke, tiket tu. Berapa si? Itu minat ya, Jar, ni. Nah, iyo, tiket kurang. Jor. Mboto kangampu wa'u ni. Di lapangan ede ku. Mera. Mera. Mera lao di be? Sama Keo, ganti rambut depan tangga ini. Mera. Ini. Uma ake ka. Cina bela e, or ne pagi ate bela e, or ya. Bela e, de bela e. Iyo lah, iyo, iyo. Maklum kan bela e, nggori puasa ke. Pas or jabat tangan pas dong. De iyo si, ta ngena ana kan ur si. Mboto kangampu wa'u bela e. Oh, de coba ambil video ake. Nggori puasa ke. De itu lao na, de iyo ni. Iyo, belum tapi jabat tangan. Memang ne terus. Pura udah ke acara ke. Dia foto-foto acara ke. Wara gila, bro. Acara de pora. Nah, corona, corona. Tiwara acara. Tiwara ore, tiwara ore pula. Kalau lo nengok dulu. Tiwara ba au tadi? Corona. Alasan. Katunda ini, Saru. Betul, paling anggota aku, Saru. Mungkin dia lagi ke. Di TV de. Telepon Pak Imam ra. Itu, mereka tuh mbali. Bono foto lagi ke. Untuk foto acara ke. Halo, ini ku mana? Nah, foto-foto. Repo, ou ni ku mande, telepon pu. Ini apa, cuma HP ke? Wara HP? Aku tiwara HP, aku. Uma? Wara HP ku. Iya, betul. Langsung ngomong bebas rahasia, Nar. Oke. Oke. Lah, ya, tempat tempat, oke. Ya, telepon lah. Macam telepon, tanah, nggih? Halo? Wali bang, Mera. De mai ni. Tua acara ke. Acara nai ke. Mai ricu, mai ricu. Nah, ntar dah, sini ku. Ku nai lanang ke. Tahu main, tahu main lagi ni. Ede tahu makan. Ini udah dulu ni, depan ngena tak kasi loh. Jadi, ngena gara gitu. Kau mero si, kau mero si, topan mandu de. Salir tu ni telepon ku. Ini apa, sama Geli kan? Oh, telepon seraba pu. Telepon seraba. Bukan nama Geli, telepon keamanan de. Nah, Imaru de telepon na pu. Jujur lah, sekarang de, teru. Macam telepon seraba. Jauh, jauh. Angkat nyeri. Repa pu, telepon gratis mata ke. Terima gaji kan, ini dari 400 ribu. Saru. Gaji au kamanae, bagi-bagi si ni. Saru e. Kibat ini ta doho gaji ma doho ni. Mana orang tua, mana beli kerangkar sembilan bet ini? Nah, orang aman sih. Ini sembilan de, lain si, Mas Boro. Halo sa'e, assalamualaikum. Ta be ita sa'e? Dengan nama Pak Jiber wara gini? Iyo ta, santabe ta ara lapangan ta sa'e. Iyo, iyo. Iyo ta, assalamualaikum. Mboto-mboto kangampu bela e. Ae, mai sa'e, mboto-mboto kangampu. Mboto-mboto kangampu sa'e. Mboto-mboto kangampu bela e. Mboto-mboto kangampu bela e. Mboto-mboto kangampu sa'e. Mboto-mboto kangampu sa'e. E, ake ana cou? Ana Sarwe. Nah, ini murah kamu, bola mena ada uma lo, di bor. De wati padet ni sa'e. Raja, raja. Ira. Dura, ini tangan sa'e, bro. De laina ori bu si mai ta mai ka. Ori dari. Hei, woi. Mai. Sama kola itu lagi. Alah. Sama, oke, oke. Sama geng bodak. Alah. Bau wati ori ra mai e? Iyo. Para bau gini de ori ra mai. Rahanu rombo-rombo. Rasa ngir. Kali itu tangan lain de gara-gara baca ini makin. Sorry ya, guys. Ta be ku Pak Imam ke? Wara ele Sambane ta na udah. Jadi enak kan? Nah, de coba aku telepon ni. Telepon sama gue. Di barat jaringan ya kan? Iya. Telepon coba. Halo, assalamualaikum. Ta be ku sa'e? Oh, iyo sa'e. Kan buat ta sa'e. Iyo, iyo. Waalaikumsalam. Ele Sambane ku. Hari ndi rawi na ele ka. Au wara acara ele ka? Au acara ka? Tahu nggak acara backingan ka? Ele ka ni ro. Mendingan ni acara. Saru ni. Saru ni. Udah coba. Itu beda sama kai ni. Mending sama kai de. Dengan hokan becer baju. Raja nora ita ke sa'e. Harbun, biar begitu. Iya, lao le ronda sa'e, Saru. Lao le ronda Saru. Hah? Lao le ronda ku, Saru. Lao ronda. Iyo ni sa'e. Nah, bang, baju, pokoknya baju sama pasang gini. Laina pernah sa'e. Lain lama ada baju bos sa'e. Nah, nah, nora ita ke sa'e. Laina. Kami dari Langgudu TV mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Singa.